A mio lingua. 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 A lingua per mè sarebbe forse u stuvigliu u più praticu per cumunicà u mio rapportu à u mondu. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Eiu, a mo visione di u mo campà, di l'amparera, sò dui mumenti, un mumentu in famiglia, a trasmissione urale in famiglia, u bagnu famigliale, nurmale, à tutti i mumenti di a vita, babbu, mamma, babboni, cugini, ùn parlamu chè corsu in casa, dunque l'amparera a più diretta hè stata quessa. È po u secondu mumentu hè stata cù i maestri di scola. Postu ch'aghju avutu a furtuna d'avè maestri di scola chì ci anu amparatu, ci anu datu u gustu di u scrittu, eccu. Quandu l'aduprate a lingua corsa? A lingua hè un media di u nostru esse in sucetà, dunque, di manera naturale, in famiglia di sicuru, hè u passu più praticu per fassi capisce. È po in u travagliu, ogni ghjornu, cercu d'aduprà a lingua u più ch'o possu. In certe situazione hè abbastanza più difficiule, ma adopru a lingua in tutti i mumenti di a mo vita, ùn aghju mai cambiatu, perchè cercu di sparghje què ogni ghjornu u più pussibule, chì pensu chì a manera di falla campà hè d'adupralla u più, u più ch'o possu in a mo sucetà. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? Hè una forza per noi d'avè stu stuvigliu custì, sta lingua materna, sta radica prufonda di a lingua, chì forma una riflessione specifica à u corsu, à fiancu à un'antra lingua, a lingua francese, chì forma un'antra forma di riflessione. È per mè hè sta leia trà i duie chì s'incarna ind'è ciò chì vulemu fà capì quandu dimu, emu un esse in sucetà specificu. A lingua, u so vucabulariu, u lessicu, a prima forma di riflessione ch'aghju eiu hè sempre in corsu, nanzu d'esse in francese. Sia in a creazione, ùn scrivu micca in francese, ùn possu scrive chè in corsu. È hè què, hè u nostru esse, a vera forma, diceremu, chì ci face cunnosce u più, in tantu chè populu, in sta terra, hè a nostra lingua. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Eiu pensu chì u cumbattu maiò serà di rimette a lingua in carrughju è di permette à e generazione chì ghjunghjenu d'amparallu di sicuru, perchè n'anu bisognu per a so furmazione sculare, ma di pudella aduprà ogni ghjornu, ghjustu appuntu perchè hè a forma a più impurtante per noi, i Corsi, per facci capì u megliu pussibule à l'altri è per apreci nant'à u mondu. Dunque, falla falà in carrughju serà per mè u cumbattu di i 30 prossimi anni, di più chè fanne torna un stuvigliu istituziunale, o chjodela cum'ella hè stata chjosa parechje volte nant'à una rivindicazione pulitica. Dunque, più serà aperta nant'à u mondu è nant'à a so sucetà lucale, è più a lingua crescerà, per mè.